ନମସ୍କାର, ଏମେଜିଂ ଫୁଡ୍ ୱାର୍ଲଡରେ ଆପଣ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ। ଚ୍ୟାନେଲରେ ଯଦି ନୂଆ ବେଲେ ପ୍ଲିଜ୍ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେବେ ଆଉ ନୂଆ ନୂଆ ଭିଡିଓର ନୋଟିଫିକେସନ୍ ପାଇବାର୍ ଲାଗି ବେଲ୍ ଆଇକନ୍‌କେ ପ୍ରେସ୍ କରିଦେବେ। ମୋର୍ ସବୁ ରେସିପି ଆପଣମାନଙ୍କର ନିକେ ଜଲ୍‌ଦି ପହଞ୍ଚି ପାରବା। ଆଜି ଆମେ ବନାମା ମିଲ୍କ ପେଡ଼ା ବା ଖାଣ୍ଟି ଗୁରସ୍‌ରୁ ଆଉ ବହୁତ କମ୍ ଇନଗ୍ରେଡ଼ିଏଣ୍ଟସରେ ତିଆରି ଗୁଟେ ପେଡ଼ା। ସେଥିର୍‌ଲାଗି ଭିଡିଓକେ ଫାଷ୍ଟରୁ ଲାଷ୍ଟ ତକ୍ ଦେଖୁନ୍ ଆଉ ଟିପ୍ସ ଆଉ ପ୍ରୋସିଜର୍‌କେ ଫଲୋ କରୁନ୍। ଆପଣମାନେ ବି ଘରେ ଥାଇକରି ଆରାମରେ ବନେଇ ପାରବେ। ଆଶା କରୁଛେଁ ଭିଡିଓଟା ଆପଣମାନଙ୍କୁ ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗ୍‌ବା, ଆଉ ଯଦି ଭଲ୍ ଲାଗ୍‌ବା ବେଲେ ଲାଇକ୍ ଆଉ ସେୟାର କରିଦେବେ। ଦେଖୁନ୍, ଆମକୁ କାଣା କାଣା ସବୁ ନେବାର୍‌କେ ପଡ଼ବା ଯେ, ମୁଇଁ ନେଇଯାଇଛେଁ 2 ଲିଟର ଗୁରସ୍, କାଜୁ, ଆପଣ ପିସ୍ତା ବାଦାମ ବି ନେଇପାରବେ, ଇଲାଚି ଆଉ ଚିନି। ଚିନି 1 କପ୍ ନେଇଛେଁ ମାପିକରି। ଆପଣ ମିଠା ଖାଇବାର୍ ହିସାବେ ଯେତେ ନେଇପାରନ୍। ମୁଇଁ ପୁରା ଫୁଲ୍ ଫ୍ୟାଟ୍ ମିଲ୍କ ନେଇଛେଁ। ଆମେ ଏଥିରେ ଖୁଆ କି ମିଲ୍କ ପାଉଡ଼ର କିଛି ବି ନାଇଁ ଦେବାର୍, ପିଓର ଗୁରସ୍‌ରୁ ହିଁ ଆମେ ତିଆର୍ କର୍‌ମା ପେଡ଼ା। ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ହେବା, ପୁରା ପିଓର ପେଡ଼ା। ଗ୍ୟାସ୍‌ରେ ଗୁରସ୍‌କେ ବସେଇ ଦେମା ଆଉ ଫୁଟବାର୍ ଲାଗି ଦେମା। ଫୁଟି ଫୁଟି ପୁରା ଥିକ୍ ହେବା। ଦେଖୁନ୍, ଗୁରସ୍‌ର ଏମାଉଣ୍ଟ ପୁରା କମ୍ ହେଇ ବସଲାନ, କାହେଲେ କି ଇଟା ମୋଟା ହେଇ ହେଇ ଚାଲୁଛେ। ଆଉ ସାଇଡ଼୍ ଆଡ଼େ ଯେନ୍‌ଟା ସବୁ ଟିକେ ଟିକେ ଲାଗି ଯାଉଛେ, ତାକେ ଆମେ ଫେର୍ ମଝିକେ ଆନି ଆସ୍‌ମା। ଦେଖୁନ୍, ଗୁରସ୍‌ଟା ପୁରା ଅଧା ହେଇ ବସଲାନ। ଆମେ ତାପରେ କାଣା କର୍‌ମା, ଇଥିରେ ସବୁ ଲଟକି ଯିବା ଇଥିରେ ଆହୁରି ମୋଟା ହେଲେ, ସେଥିର୍‌ଲାଗି ଆମେ ଇଟାକେ ଆଉ ଗୁଟେ କଢ଼େଇରେ ଚେଞ୍ଜ କରିଦେମା। ମୁଇଁ ଲୁହାର କଢ଼େଇଟେ ନେଇଛେଁ, ନନ୍‌ଷ୍ଟିକ୍ କଢ଼େଇ ନାଇଁ ନେବାର୍, କାହେଲେ କି ସମସ୍ତଙ୍କର ଘରେ ଲୁହାର କଢ଼େଇ ଏଭେଲେବୁଲ୍ ଥିସି ଆଉ ଇଜିଲି ଶିଖିପାରବେ, ସେଥିର୍‌ଲାଗି ମୁଇଁ ଲୁହାର କଢ଼େଇ ନଉଛେଁ। ଏଥର ଆମେ ଇଲାଚିକେ ଗୁଣ୍ଡ କରିକରି ପକେଇଦେମା। ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ସେଣ୍ଟ ଆଏସି ଆଉ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଟେଷ୍ଟ ବି ବଢ଼ି ଯାଏସି ତାର୍। ଯେନ୍ 1 କପ୍ ଚିନି ନେଇଥିଲା, ସେଟାକେ ଏଥର ଦେଇଦେମା। ମୁଇଁ ଆଗରୁ ଟିକେ ଚିନି ଦେଇ ଦେଇଛେଁ, କାହେଲେ କି ଆଗରୁ ଟିକେ ଚିନି ଦେଇଦେଲେ ତାର୍ କଲର୍‌ଟା ଟିକେ ବ୍ରାଉନ୍ ଟାଇପ୍‌ର ହେଇକରି ପେଡ଼ା ବଢ଼ିଆ ଦିସ୍‌ସି, ମତେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍‌ସି, ସେଥିର୍‌ଲାଗି ଆଗରୁ ଦେଇଛେଁ। ଆପଣମାନେ ଯଦି ପେଡ଼ାକେ ହ୍ୱାଇଟ୍ ରଖବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍ ବେଲେ ଗୁରସ୍‌ଟା ଆଉ ବନେ ଟିକେ ଥିକ୍ ହେଲା ପରେ ଚିନି ଦେବେ ଯେ ଠିକ୍ ହେବା। ଆପଣ ଚାହିଁଲେ ମଝିରେ ଘି ଟିକେ ମେଲ୍ଟ କରିକି ଦେଇପାରବେ। ମୁଇଁ ନାଇଁ ଦେଇ, କାହେଲେ କି ମୁଇଁ ଫୁଲ୍ ଫ୍ୟାଟ୍ ମିଲ୍କ ନେଇଛେଁ, ସେଥିର୍‌ଲାଗି ଘି ଦେବାର ଦରକାର ନାଇଁନ। ଦେଖୁନ୍, ଗୁରସ୍‌ଟା କେତେ ମୋଟା ହେଇ ଆସ୍‌ଲାନ, ଆଉ ଟିକେ ବ୍ରାଉନ୍ କଲର୍ ଆସିକରି କେତେ ସୁନ୍ଦର ଦିସ୍‌ଲାନ। ଇଟା ପୁରାପୁରି ମୋଟା ହେଇଯିବା, ଗୁଟେ ଡୋ ହେବାର୍ ବାଗି ଷ୍ଟେଜ୍‌କେ ପଲେଇ ଆସ୍‌ବା। ତାପରେ ଆମେ ପେଡ଼ା ତିଆର୍ କର୍‌ମା। ଦେଖୁନ୍, ଗୁଟେ ଡୋ ବନାବା ଷ୍ଟେଜ୍‌କେ ପଲେଇ ଆଏଲାନ। ଆଉ ଇଟାକେ ବେଶୀ କୁକ୍ କରବାର୍ ନାଇନ, ବେଶୀ କୁକ୍ କଲେ ହାର୍ଡ଼ ହେଇଯିବା, ବହୁତ ହାର୍ଡ଼ ହେଇଗଲେ ପେଡ଼ା ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ। ଆମେ ଏଥର ଆଉ ଗ୍ୟାସ୍‌ରେ ବେଶୀ ଟାଇମ୍ ନାଇଁ ବସେଇକରି ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଗୁଟେ ଅଲଗା କଣ୍ଟେନର୍‌ରେ କାଢ଼ି ନେମା ତାକେ, କାହେଲେ କି କଢ଼େଇରେ ରହିଲେ ପୋଡ଼ି ଯିବାର ଚାନ୍ସ ଅଛେ, କାହେଲେ କି କଢ଼େଇଟା ବହୁତ ଗରମ ଅଛେ, ସେଥିର୍‌ଲାଗି। ଆମେ ଏଥର ଏଟାକେ ଟିକେ ଥଣ୍ଡା ହେବାର୍ ଲାଗି ଦେମା। ଦେଖୁନ୍, କେତେ ସୁନ୍ଦର ଦିଶୁଛେ, ଆଉ ଘି ଦେବାର୍ ଦରକାର ବି ନାଇଁ ପଡ଼େ। ଦେଖୁନ୍, ହାତେ ଲାଗେ ବି ନାଇଁ। ହାତେ ଧରି ପାରବାର୍ ବାଗିର୍ ଟିକେ ଥଣ୍ଡା ହେଲେ ଆମେ ତାପରେ ତାକେ ଟିକେ ଚିଟକି ଦେମା। ମୁଇଁ ଗୋଟେ ଥାଲି ନେଇଗଲି, ସେଥିରେ ଚିଟକିବାର୍ ଲାଗି ସୁବିଧା ହେସି। ଭଲ୍ କରି ଟିକେ ଚିଟକି ଦେଲେ ନରମ ହେଇ ଆସିଲେ ତାପରେ ଆମେ ତାକେ ଗୋଲ ଗୋଲ କରିକରି ପେଡ଼ା ବନେଇ ପାରମା। ମୁଇଁ ଗୋଟେ ବନେଇ ଦେଖିଲି ଇଟା ହେବା କେଁ ବୋଲିକରି, ତଥାପି ଆଉ ଟିକେ ଚିଟକିବାର୍ ପଡ଼ବା, କାହେଲେ କି ପୁରା ରେଡ଼ି ନୁହେଁ ହୁଏ। ସେଥିର୍‌ଲାଗି ମୁଇଁ ଆଉ ଥରେ ଚିଟକିଲି ତାକେ ଭଲ୍ କରି, ଆଉ ଗୋଟେ କଣ୍ଟେନର୍‌ରେ ନେଇଗଲି ତାକେ। ଆଉ ଏଥର ମୁଇଁ ଦେଖୁନ୍ ପେଡ଼ା ବନାମି କେନ୍ତା, ହାତେ ତାକେ ଗୋଲ ଗୋଲ କରିକରି ବନାମା। ଦେଖୁନ୍, କେତେ ସୁନ୍ଦର ପେଡ଼ା ବନୁଛେ। ଏନ୍ତା ଗୋଲ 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 କରିକରି ସବୁକେ ରଖିଦେବେ ଗୋଟେ ଥାଲିରେ। କେତେ ସୁନ୍ଦର ଦିଶୁଛେ, ପୁରା ବ୍ରାଉନ୍ ବ୍ରାଉନ୍ କଲର୍ ହେଇକରି ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍‌ସି। ସବୁ ପେଡ଼ାକେ ମୁଇଁ ଗୋଲ ଗୋଲ କରିକରି ବନେଇଦେଲି। ଦେଖୁନ୍, ସବୁକେ ବନେଇକରି ରଖିଦେଲି। ଆପଣ ଇତାକେ ପ୍ଲେନ୍ ବି ରଖିପାରବେ କି ଯାହା ଡିଜାଇନ୍ ଦେବାର୍ ଲାଗି ବି ଚାହିଁବେ ଦେଇପାରବେ। ମୁଇଁ ଦେଖୁନ୍ କେନ୍ତା ଡିଜାଇନ୍ ବନଉଛେଁ ସବୁ। ମୁଇଁ ଦେଖୁନ୍ ଦୁଇ ପ୍ରକାରର ଡିଜାଇନ୍ କରୁଛେଁ। ପ୍ଲେଟ୍‌ର ସାଇଡ଼୍‌ରେ ଯେତ୍‌କି ରାଉଣ୍ଡ ହେଇକିରି ଅଛେ, ମୁଇଁ ସେତାକେ କାଜୁରେ ସଜଉଛେଁ, ଆଉ ମଝିରେ ଯେତ୍‌କି ପେଡ଼ା ଅଛେ, ତାକେ ଅଲଗା ଟାଇପ୍‌ର ଡିଜାଇନ୍ କର୍‌ମି। ଦେଖୁନ୍, କାଜୁକେ ଏନ୍ତା କରି ପ୍ରେସ୍ କରିଦେବେ ମଝିରେ। ଆପଣ କାଜୁ ବଦଲା ପିସ୍ତା ବାଦାମ ବି ନେଇପାରବେ। ପିସ୍ତା ବାଦାମ ବି କାଟିକରି ନେଇକରି ସଜାବେ ବେଲେ ବଢ଼ିଆ ଦିସ୍‌ବା। ଯାହା ବି ଡ୍ରାଏ ଫ୍ରୁଟ୍ସ ନେଇକରି ସଜାଲେ ଭଲ୍ ଦିସ୍‌ବା ଆଉ ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍‌ବା ବି। ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ କାଜୁରେ କେନ୍ତା ସଜେଇଦେଲି, ଆଉ ମଝିରେ ଯେତ୍‌କି ପେଡ଼ା ଅଛେ, ସେଟାକେ ମୁଇଁ କାଣା କର୍‌ମି, ଯେନ୍ କଣ୍ଟା ଚାମଚ ଥିସି, ସେଥିରେ ଗୋଟେ ଡିଜାଇନ୍‌ଟେ ବନେଇଦେମି। ଆପଣ ସବୁ ପେଡ଼ାକେ ଏନ୍ତା ବି କରିପାରବେ, କାଜୁ କି ପିସ୍ତା ବାଦାମ ଯଦି ପାଖେ ଏଭେଲେବୁଲ୍ ନାଇଁ ଥିବା ବେଲେ। ଦେଖୁନ୍, ସବୁକେ ମୁଇଁ ଡିଜାଇନ୍ ବନେଇଦେଲି, କେତେ ସୁନ୍ଦର ଦିସ୍‌ଲା। ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ଯେତ୍‌କି ବଢ଼ିଆ ଦିଶୁଛେ, ଖାଇବାର୍ ଲାଗି ବି ହେତ୍‌କି ଟେଷ୍ଟ ଲାଗ୍‌ସି। ସମସ୍ତେ ବହୁତ ଭଲ୍ ପାଏସନ୍ ଆମର୍ ଘରେ ଏଟା ଖାଇବାର୍ ଲାଗି, ସେଥିର୍‌ଲାଗି ପ୍ରାୟ ମୁଇଁ ବନାସି। ମିଲ୍କ ପାଉଡ଼ର ଦେଇକିରି ପେଡ଼ା ବନାଲେ ବି ଭଲ୍ ଲାଗ୍‌ସି। ମିଲ୍କ ପାଉଡ଼ରର ପେଡ଼ା ରେସିପି ବି ମୁଇଁ ବହୁତ ଜଲ୍‌ଦି ଆପଣମାନଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ ସେୟାର କର୍‌ମି। ବାକି ସେଟା ଟେଷ୍ଟ ଲାଗ୍‌ସି, ଇତାର ଏତ୍‌କି ଟେଷ୍ଟ ନାଇଁ ଲାଗେ, କାହେଲେ କି ଇଟା ପିଓର ଗୁରସ୍‌ରୁ ପେଡ଼ା ବନିଛେ। ମୁଇଁ ଆହୁରି ବହୁତ ପ୍ରକାର ମିଠା ଆଇଟମ୍ ସବୁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ବନେଇକରି ଦେଖାବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛେଁ, ଆଉ ବହୁତ ପ୍ରକାର ନନ୍‌ଭେଜ୍ ଆଇଟମ୍‌ମାନେ ବି ଆପଣମାନଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ ସେୟାର କରବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛେଁ। ବାକି ମତେ ଆପଣମାନଙ୍କର ସପୋର୍ଟ ଦରକାର, ପ୍ଲିଜ୍ ସପୋର୍ଟ କରୁନ୍। 15 ମିନିଟ୍ ତକ୍ ବାହାରେ ରହେଲା ପରେ ପେଡ଼ା ଟିକେ ଟାନ୍ ହେଇଯିବା ବେଲେ ତାକେ ଗୁଟେ ଡବାରେ ଭରିକରି ଫ୍ରିଜ୍‌ରେ ରଖିଦେବେ। ବହୁତ ଦିନ ତକ୍ ଖାଇ ହେବା, କିଛି ଖରାପ ନାଇଁ ହୁଏ। ଦେଖୁନ୍, ପେଡ଼ା କେନ୍ତା ଭାଙ୍ଗି ଯାଉଛେ। ଏନ୍ତା ଭାଙ୍ଗଲେ ପେଡ଼ା ଭଲ୍ ହେଇଥିସି, ଆଉ ଯଦି ଭଲ୍ ନାଇଁ ହେଇ ବେଲେ ଘିଚି ହେଇଯିବା। ଦେଖୁନ୍, କେତେ ସୁନ୍ଦର ଦିଶୁଛେ ଆଉ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ବି ଲାଗ୍‌ବା। ଆପଣ ଦିନେ ବନେଇ ଦେଖୁନ୍। ଭିଡିଓକେ ଲାଷ୍ଟ ତକ୍ ଦେଖିଥିବାର୍ ଲାଗି ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ।